Hallo Jörg. Hallo. Du, ich finde es total schön, dass du da für uns den Weinstock an der Balkon gesetzt hast, die Ranke. Da sitzt sich so schön, eine richtige Laube auf dem Balkon. Und vor allem jetzt, wenn die Traube schon so fett daherhängt. Jetzt haben wir Juli. Das lässt doch wirklich hoffen auf einen guten Herbst, oder? Ja, jetzt scheint ja d'Sonne, hoffentlich. Und es ist ja früher schon vom landwirtschaftlichen Wochenblättle hat's ja so einen Kalender gegeben, immer so einen Jahreskalender vom Wochenblättle, Bauernkalender. Und da ist auch drin gestanden, für den Juli: Im Juli muss braten, was im Herbst soll geraten. Ah, siehst, das ist eine richtige Weisheit. Das gefällt mir. Ja. Also dann, genießen wir es weiter und lassen es braten. Ja. Tschüss. Ciao. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.